ଫାଇନ୍ କପଡ଼ା ଅଛେ, ଆର୍ ବର୍ଡର ବି ପୁରା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସଫା ପୁରା ଅଛେ। ଆଗର ଅପେକ୍ଷା ବହୁତ ପୁରା ରେଟ୍ ପୁରା ଲୋ ଅଛେ, ଆରାମ ସେ ନେଇକିନା ପିନ୍ଧି ପାରବେ, କାହାକେ ଗିଫ୍ଟ ଫିଫ୍ଟ ବି ଦେଇ ପାରବେ। ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଆସିଛେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ଉପରେ। କପଡ଼ା କ୍ୱାଲିଟି ପୁରା ଏକ ନମ୍ବର, ପୁରା ଚିପସ୍ କପଡ଼ା ଆସବା। କମ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ପୁରା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା ଉପରେ ବି ବହୁତ ଟେ କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଇଛେ, ବଢିଆ ରହିବା ପୁରା କଲେକ୍ସନ ମାନେ। ଯେନ୍ଟା ନେବେ ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ ଫ୍ରି ହେବ। ରଜର ଏଟା ଅଫର ଲାଗିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରାଇସ୍ ତ ଏବେ ବହୁତ କମ୍ ରହୁଛେ। ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଆମେ ଆସି ଯାଇଛୁ ସମ୍ବଲପୁରରେ ଥିବା ରବି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ। ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ଶ୍ରୀ ରାଧେ। ମୋର୍ ଆଡ୍ରେସଟା ହେଲା ସମ୍ବଲପୁର ବଡ ବଜାର, କୁଷ୍ଟାପଡା। ଆଉ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିରଟା ଆମର ମେନ୍ ଆଡ୍ରେସ ହେଲା। ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଆସିଗଲେ କି ନି, ଆମକେ କଲ୍ କଲେ ବି ଆମେ ରିସିଭ୍ କରୁଛୁଁ, ୟା ମେସେଜ କଲେ ବି ଲୋକେସନ ବି ପଠେଇ ଦଉଛୁଁ, ଯେନ୍ଟା କହିଲେ ହଉଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଡେଲି ମାର୍କେଟ ବଇସି ଆମର ଇନ ବଡ ବଜାର ଛକ ଦୁର୍ଗା ମନ୍ଦିର, ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ନୁ ଜଷ୍ଟ 50 ମିଟର ଦୁରିଆ ହେବା, ହେନ୍ କେ ବି ଆସିଗଲେ ଆମେ ରିସିଭ୍ କରିଦେସୁଁ। ହଁ। ଆଉ ଆଜି ଆମେ ଏଇଟା କେନ୍ ଆଜି ଆମେ ଦେଖମା, ରଜ ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀ ଲାଗି ପୁରା ବଢିଆ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଆସି ଯାଇଛେ। ସେଇ ସବୁଟା ଦେଖମା ଆମେ, କମ୍ ରେଟ ନୁ ନେଇକିନା ଜହ ରେଟ ତ ପୁରା ହାଇ ରେଟ ତକ୍ ଯିମା। ଆଉ ଯେନ୍ତା ଦେଖସୁଁ ଧଡ଼ି ସପ୍ତା, କାରଗିଲ, ଏନ୍ତା ସବୁଟା ଟିକେ ଟିକେ ଆମେ ଦେଖିଦେମା। ଆଉ ଏଇଟା ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀ ରଜର ଏଇଟା ଅଫର ଲାଗିଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ରଜ ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀ ଲାଗି ଆପଣ ମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍। ଆଜି ଆରାମ ସେ ନେଇକିନା ପିନ୍ଧି ପିନ୍ଧା କିନା ଭି ଯାଇକିନା ଦେଖି ବି ପାରବେ। କଟନ ଶାଢୀ ବଢିଆ ଲାଗବା। ଆଉ ଏଇଟା ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ହଉଛେ 1250 ଟଙ୍କା ଆସବା। ଆଉ ତାର ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ 50 ଟଙ୍କା ଲାଗିଯିବା। 1250 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛି। ଦେଖୁନ୍। ଏ ସବୁ କଲର ଅପସନ ମାନେ ଆସବା। ଯେନ୍ଟା ନେଲେ ବି 1250 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ସେମ୍ ଶାଢୀ, ସେମ୍ ଡିଜାଇନ, କିନ୍ତୁ କଲର ଅଲଗା। କଲର ମାନେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଆସବା। ଏଇଟା କେତେଟା କଲର ଆସି ଯାଉଛି ଦେଖେଇ ଦଉଛି। ଯାହା କିଛି କଲର ଚଏସ୍ ଆପଣ ମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ଆଉ ସବୁ ପିଓର କଟନ ଶାଢୀ ହେ। ଆଉ କୋଣାର୍କ ଚକ୍ରରେ ବି ଆଁଚଲ ଟା ସବୁ ଗୁଟେ ରହେସି। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଗୁଟେ ତମକେ ଖୁଲିକିନା ଦେଖେଇ ଦେଇଛେ ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ଟା ଯାହାକେ ପସନ୍ଦ ଲାଗବା ବେଲେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରିକିନା ବି ମାଗଲେ ବି ଆମେ ଫୁଲ ଫଟୋଟା ଦେଇଦେମା। ସବୁ 1250 ରେ ଆସବା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, କାରଗିଲ ଶାଢୀ। କାରଗିଲ ଶାଢୀ ଆସିଗଲା। ଆଉ ଏତାର ଆଁଚଲଟା ଆମେ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଅଫିସ ପତର ବି ପିନ୍ଧି କରି ଗଲେ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ରହେବା। ଆଉ ପୁରା ବହୁତ ଜେଣ୍ଟାଲ ଲାଗବା ଏଇ କପଡ଼ା, ପୁରା ଫାଇନ୍ ଅଛେ କପଡ଼ା ବି। ଆଉ ଏଇଟା ବି 1250 ରେ ଆସିଯିବା। 1250 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛି। ଏତାର ବି ସବୁ କିନି କଲର କେତେଟା ଆସୁଛେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଏତାର ବି ସବୁ ଆଁଚଲଟା ଗୁଟେ ଆସବା, ଫଟୋ ମାଗଲେ ଯେନ୍ କଲର ର ମୁଇଁ ଦେଇଦେମି। ଆଉ ଏଇଟା ସବୁଥିର ପୁରା ଆଠଟା ନଅଟା ତ କଲର ସିଓର ଆସି ଯାଉଛି। ହଁ, ଆସି ଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ଯାହାକେ ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ଟିକେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ନଉନା, ଜଲଦି ଜଲଦି ଟିକେ ବୁକିଂ କରୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ସବୁ ଏଇଟା ଆମର ଅନଲାଇନ ପ୍ରାଇସ୍ ରହିବା ଏଇଟା ବି। ଏଇଟା ସେମ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ଆସବା, 1250। ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇନୁ ଅନଲାଇନ ଅଫଲାଇନ ଦୁଇଟା? ଦୁଇଟା ହଉଛେ, ଅନଲାଇନ ଅଫଲାଇନ। ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 1200 ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ବି ପୁରା ସାଇନିଂ କପଡ଼ା ଉପରେ ଆସବା। ଆଉ ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ରହିବା। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଏଇଟା ବି ତାର କେତେଟା କଲର ଆସୁଛି ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଏଇଟା ଆସିଯିବା 1200 ଟଙ୍କାରେ। 1200 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ସେ ବୁଟି ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ ବୁଟି ସପ୍ତା ବର୍ଫି ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ସେମ୍ 1200 ଟଙ୍କାରେ ମିଲି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, କଲର ମାନେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ରହୁଛେ। ପୁରା ବଢିଆ। ଆଉ ସବୁର ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ 50 ଟଙ୍କା ଲେଖା ଲାଗବା। ଆଉ ଅନଲାଇନ ଅଫଲାଇନ ଦୁଇଟା ହଉଛି, ଆରାମ ସେ ଘରକେ ଆସିକିନା ବି ଦେଖିକିନା ପୁରା ନେଇ ପାରବେ। ୟା ଅନଲାଇନ ବି ମଗାଲେ ଆମେ ପୁରା ଚେକ୍ କରିକିନା ଦେସୁଁ। ଆଉ କିଛି ଥିଲେ ଡ୍ୟାମେଜ, ରିଟର୍ନ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ବି ହେବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆସିଯିବା 1400 ଟଙ୍କାରେ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। ହଁ, 1400 ଟଙ୍କାରେ। ଗୁଟେର ଆଁଚଲ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଦେଖେଇଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେର ଦେଖା ହଉଛି ଆଉ ସେମ୍ ସବୁ ହେଇଟା ରହୁଛି ନା? ହଁ। ଏଇଟାର ଆଁଚଲଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା, ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ଗୁଟେ ଆଁଚଲ ମୁଇଁ ଖୋଲି ଦଉଛେ, ହେଇ ସେମ୍ ଆସବା, ଖାଲି କଲର ମାନେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଏ। ଏଇଟା ଫୁଲ ବଡି ହେଇଯାଉଛେ। ଏଇଟା ତାର ଆଁଚଲ, ଆଉ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଆଉ ଏଇଟା 1400 ଟଙ୍କା। 1400 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏତାର ବି କଲର ଚାର ପାଞ୍ଚଟା ଆସି ଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, 1400 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛେ। ଆଉ ଯାହାକେ ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ଟିକେ ଜଲଦି ଜଲଦି ଖାଲି ବୁକିଂ କରିବେ। ଏଇଟା 1400 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ 700 ର, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ତାର ଏନ୍ତା ଆଁଚଲ ଆସି ଯାଏସି। ଏତାର ବି କେତେଟା ତିନି ଚାରଟା କଲର ଆଏସି। ଯାହାକେ କମ ରେଟ ରେ ବି ଦରକାର ବେଲେ ବି ଆସିକିନା ଆରାମ ସେ ନେଇ ପାରବେ। ଏଇଟା 700 ରେ ଅଛି। 700 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ମେହେନ୍ଦି କଲରରେ ଅଛି, 700 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ, ଏଇଟା 700 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏତାର ପରେ ଦେଖୁନ୍, ହେଇ ଧଡ଼ି ସପ୍ତାରେ ଟେମ୍ପଲ ଡିଜାଇନ ଆସବା। ହଁ, ଧଡ଼ି ସପ୍ତା ଟେମ୍ପଲ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ଏତାର ବି ଆଁଚଲ ପୁରା ବଡ଼ଟେ ଦେଇଛେ। ଆଁଚଲ ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ନା? ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା। ଏତାର ବି କଲର କେତେଟା ଆସବା ଦେଖିଦେମା। ଏଇଟା ମାତ୍ର 2000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା 2000 ଟଙ୍କାରେ ଆସି କପଡ଼ା ବି ତାର ବଢିଆ ପଡବା। ଏଇଟା ସେମ୍ 2000 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ, 2000 ରେ ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 2000 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ସେମ୍ 2000 ଟଙ୍କାରେ। 2000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆନିମାଲ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଆସବା। ଆଉ ଏଇଟା 2400 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। 2400 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ, 2400 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଆଉ ଇତାର ବି କଲର ଅପସନ ଆଇସି। କଲର ଅପସନ ମାନେ ଆସି ଯାଏସି। ଆଉ କେନ୍ଥିରେ ହାତୀ ଥିସି ତ କେନ୍ଥିରେ ମୟୂର ଥିସି ନା? ମୟୂର ବି ଥିସି, ମାଛ ବି ଥିସି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ମଠା କଲର। ମଠାରେ ରେଡ୍ ଅଛି। ଏଇଟା ସେମ୍ 2400। ହଁ, ହେଇ 2400 ରେ ଆସବା। ଆମେ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଦୁଇଟା ତିନିଟା ଲେଖା ଦେଖେଇ ଦଉଛୁ। ଭିଡିଓଟା ତ ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା। ଆମେ ଘରକେ ଆସଲେ ସବୁ ଦେଖି ପାରବେ, ନହେଲେ ଫଟୋ ମାଗଲେ ବି ଆମେ ଦେଇଦେମା। ଆମର ମୋବାଇଲ ରେ ନମ୍ବର ଶୋ ହଉଛେ। ଫଟୋ ମାଗଲେ ବି ମିଳିଯିବା। ଫଟୋ ମାଗଲେ ବି ଦେଇଦେମା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 2300 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା, ହେଟା ଆଁଚଲ ଥିଲା। ରନିଂ ଆଁଚଲ ରହିସି। ହଁ, ରନିଂ ଆଁଚଲ ରହିସି। ଇତାର ବି କେତେଟା କଲର ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 2300 ଟଙ୍କା। 2300 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା ନେଲେ ଏଇଟା 2300 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଳି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ବି ସେମ୍ 2300 ଟଙ୍କାରେ। ଆଁଚଲ ମାନେ ସବୁଟା ଗୁଟେ ଥିସି ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ଟା ଫଟୋ ମାଗଲେ ଆମେ ପୁରା ଦେଇଦେମା। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ପିଙ୍କ କଲର ରେ ଆସିଗଲା। ପିଙ୍କ କଲର ରେ। ଇତାର ବି ବହୁତ ସାରା କଲର ଆସି ଯାଏସି। ଇତାର ବି କଲର ମାନେ ଆସି ଯାଏସି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ସ୍କାଏ କଲର ରେ ଆସି। ସ୍କାଏ କଲର, ଏଇଟା ଦିଆ ଥୁଆ କି ନିଜେ ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 2300 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ଥାନ କଲେକ୍ସନ। ଥାନ କଲେକ୍ସନ ରେ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ର ଆଁଚଲ ମାନେ ପୁରା ଖୋଲିକିନା ଦେଖାଉଛେ। କଲର ଅପସନ ମାନେ ଖାଲି ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ, ବୋଲେ ନାଇଁ ଖୋଲିବାର ବାକି, ଯାହାକେ ଯେନ୍ଟା ଦରକାର ବୋଲେ ଫଟୋ ମାଗଲେ ମୁଇଁ ଦେଇଦେମି। ଏତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ଏବେ କାଣା ଅଛି? ଏଇଟା 2300 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 2300 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 2300 ଟଙ୍କା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯଦି ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛି ତ ଏଇଟା ମାନେ ନେଇପାରିବେ, ବହୁତ ହି ବଢିଆ ରହିସି, ଡେଲି ୟୁଜ କି ନିଜେ ଡେଲି ୟୁଜ କରିବେ, କାହାକେ ବ୍ୟବହାର ଦେବେ ବୋଲେ ବି ବଢିଆ ରହିବ ପୁରା। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ସେମ୍ 2300 ଟଙ୍କା। ହଁ, ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 2300। ତାର ବାଦ ଆସିଗଲା ଏଇଟା ଗୋଟେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, 1800 ରେ ଆସବା। ଡବଲ ବର୍ଡର। ହଁ, ଡବଲ ବର୍ଡର, ଡେଲି ୟୁଜ ଆରାମ ସେ କରିପାରିବେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ ନୂଆ ଡିଜାଇନ। ନୂଆ ଡିଜାଇନ ରେ ଦେଇଛି ଏଥର। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କାଣା ଅଛି? 1800 ଟଙ୍କା ଆସବା। 1800 ଟଙ୍କାରେ। ତାର କଲର ଅପସନ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଏଇଟା ତାର କଲର ଅପସନ ମାନେ ଆସିଯିବା। ସେମ୍ 1800 ରେ ଆସବା। ଯେନ୍ଟା ନେଲେ ଏଇଟା 1800 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଟେ ଆସିଛେ, ମାଛ ବର୍ଡର ଉପରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ସେମ୍ 1800 ଟଙ୍କାରେ ମିଲି ଯାଉଛି। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 2500 ରେ ଆସବା। ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଟେମ୍ପଲ ଡିଜାଇନ ଅଛି, ମାଛ ବର୍ଡର ବି ଆସିଯିବା, ଆଉ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 2500 ଟଙ୍କା। ହଁ, 2500 ଟଙ୍କାରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିବା। ଦେଖୁନ୍, 2500 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛି। ଆଉ ଏଇଟା ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ରେ ବି ଅଛି। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ରେ ଦିଆ ହେଇଛି ଏଇଟା। ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 2500 ଟଙ୍କା ଆସିବା। ଇ କଲେକ୍ସନ ଟା ବି ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଷ୍ଟକ୍ ଆଉଟ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସ୍କୁଲ ୟୁନିଫର୍ମ ବି କରି ପାରୁଛନ୍ ନେଇକିନା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 2200 ରେ ଆସବା। 2200 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଅଛି ପର୍ପଲ କଲର ରେ ପିଙ୍କ ର କମ୍ବିନେସନ। ହଁ, ପିଙ୍କ ର କମ୍ବିନେସନ ଅଛି। ଏଇଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ଆଉ 2200 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା କାଏଁ ଯେ 2200 ଟଙ୍କା କି ଏଥି ଟେମ୍ପଲ ଡିଜାଇନ ନାଇଁ ନା, ଆଉ ସେଥି ଟେମ୍ପଲ ଡିଜାଇନ ଅଛି, ହେଇ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ରେ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଏଇଟା 2200 ଟଙ୍କା, ଏଇଟା 2500। ହଁ, 2500, ଏଇଟା 2200 ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ତାର ବାଦ ଅଛି ହେଲା ବ୍ଲାକ୍ କଲର। ବ୍ଲାକ୍ କଲର ରେ ମାରୁନ କଲର ବର୍ଡର ଅଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ ଦେଖୁନ୍। ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ। ସେମ୍ ଏଇଟା 2200। 2200 ଟଙ୍କା ଲେଖା, ଯେନ୍ଟା ନେଲେ। ଏବେ ଷ୍ଟାର୍ଟ। ଇହାଦେ ଆମେ ଆଉ ଟିକେ ଉପରକେ ଯିମା, ଯୁଡ଼ା କଲେକ୍ସନ ଦେଖିଦେମା। ଆମେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପିସ୍ ଦେଖାମା, ଲେକିନ୍ ସବୁରେ ଦୁଇଟା, ଚାରଟା, ଆଠଟା ଯେତେ ମାଗଲେ ବି ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମାନେ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛି। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଆସେ? ନାଇଁ ଆସେ, 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 3000। ଏଇଟା 3100 ରେ ଆସବା। ଆଉ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା 3000 ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ବି ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ଅଛି। ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ଅଛି 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ। 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛି। ଏଇଟା 3000 ରେ ଆସିଯିବା। 3000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ଅଛି, ଏଥିରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଲାଇନ। ହଁ। ଆଉ ଇତାର ବି ଦେଖୁନ୍, ମସ୍ତ ୟେଲୋ କଲର ରେ ଅଛି। ଆଉ ଇତାର ବି ପ୍ରାଇସ୍ ହଉଛେ 3000 ଟଙ୍କା ଆସବା। ଏଇଟା ବି 3000 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ, 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ସେମ୍ 3000 ଟଙ୍କାରେ। ପ୍ରାଇସ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ୟେଲୋ କଲର ଉପରେ କେତେଟା, ଏଇଟା ପରଭା ଡିଜାଇନ ରେ ଆସି ଯାଇଛି। ଏଇଟା 2900 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 2900। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରାଇସ୍ ତ ଏବେ ବହୁତ କମ ରହୁଛେ, ଯାହାକେ ଦରକାର ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବୁକିଂ କରିନେବେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ଉପରେ ଅଛି, ସପ୍ଟା ଉପରେ। ଏଇଟା ଆସିଯିବା 3200 ଟଙ୍କାରେ। 3200 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏଇଟା ଆସିଯିବା ଦେଖୁନ୍। ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ। ହଁ, ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ ଆସବା। ଯାହାକି ଗୁଟେ କଲର ହିଁ ଦରକାର ବୋଲେ ଏଇଟା ବି ନେଇ ପାରବେ। 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛି। ଆଉ ଏଇଟା? ଏଇଟା ଆଁଚଲ ସ୍ୱସ୍ତିକ ର ଦେଇଛେ। ଏଇଟା ଆସିଯିବା 3500 ଟଙ୍କାରେ। 3500 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛି। ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଆସିଯିବା 3000 ରେ। 3000 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ପରଭା ଡିଜାଇନ ରେ ଆସବା, 3400 ରେ ଆସବା। 3400 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲ, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ଦେଖିଦେମା 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ। 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 3200 ରେ ଆଇବା। 3200 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ, ଦେଖୁନ୍, ବଡ ଆଁଚଲ ବି ଦେଇଛେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। 3200 ରେ ଆସବା। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ତାର ମାନେ କଲର ମାନେ କେତେଟା ଦେଖି ଦଉଛୁ। ଏଇଟା ଆସିବା 3000 ରେ। 3000 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଆସିଯିବା, ହାଫ ହାଫ ରେ। 3200 ରେ ଆଇବା। 3200 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 2900 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା ସବୁ ଲୋ ରେଞ୍ଜ ର କଲେକ୍ସନ ମାନେ। ହଁ, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା? 3200 ହେବା, 3200। 3200 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୁଟେ 2900ରେ ଆସିଯିବା। 2900 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଧଡ଼ି, 3300ରେ ଆଇବା। 3300 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୁଟେ ପିଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ବ୍ଲୁ ର କମ୍ବିନେସନ। ପିଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ବ୍ଲୁର ହେଇ ଡବଲ ଧଡ଼ିର କମ୍ବିନେସନ ଏ। ଏଇଟା ବି ଆସିଯିବା 3300ରେ। 3300 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ରେଡ୍ ରେ ବ୍ଲୁ ଏଇଟା ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ବି ଆସିଯିବା 3300ରେ। ଏଇଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖ। ହଁ, 3300ରେ ହିଁ ଆସବା। ସେମ୍ 3300 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୁଟେ। ଏଇଟା ବି ଗୁଟେ ଆସିଯିବା, ହେ ଡବଲ ଧଡ଼ି, 3300ରେ। 3300 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ହଁ। ନେକ୍ସଟ କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା। ଏଇଟା 3400 ଲାଗିଯିବା। ଇତାର ବର୍ଡର ଟିକେ ଭଲ ଦେଇଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲ, ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖ। 3400 ଟଙ୍କା। ହଁ, ପେପର ବର୍ଡର। ତାର ବାଦ ଏବେ ଦେଖମା ଥାନ କଲେକ୍ସନ। ଥାନ କଲେକ୍ସନ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା ଦେଖିଦେମା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆସିଯିବା 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। 3000ରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍? ହଁ, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଛୋଟ ଛୋଟ ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ଅଛି। ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛି। ଇତାର ବି କଲର ମାନେ ଆସିଯିବା। ଏଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସବା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 4000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା 4000 ଟଙ୍କାରେ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନଟେ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ତାର କଲର ଆସିଯିବା। ରେଡ୍ ରେ ଆସିଯିବା। ସେମ୍ ଡିଜାଇନ, କେତେଟା କଲର ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଟାର ଆହୁରି ବି କଲର ଆସବା। ଏଇଟା ସେମ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ରହୁଛେ? ହଁ, 4000 ଲେଖା ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନର ଥାନ ଶାଢୀ ମାନେ ଆସିଛେ। ଏଇଟା ବି 4200ରେ ଆଇବା। ଏଇଟା 4000ରେ ଆଇବା। 4000। ଇହାଦେ ଆମେ ଡବଲ ଧଡ଼ି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା ଦି ଚାରିଟା ଦେଖେଇଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆଁଚଲ, ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ଏଇଟା ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ। ଡବଲ ବର୍ଡର, ଏଇଟା 4000ରେ ଆସବା। 4000 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଆସବା 4400ରେ ଆସିଯିବା। ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ ହେଇଛି। ଛୋଟ ଛୋଟ ପରଭାଡ଼ି ଯେନ୍ କାମ ଦେଇଛେ। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। 4400 ଟଙ୍କା। 4400ରେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସବୁ ଏଫୋର୍ଡେବଲ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ଆପଣଙ୍କୁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ 5000ରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ବଜେଟରେ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା 5000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 3000ର ଉପରକେ ଯେନ୍ଟା ନେଲେ ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ ଫ୍ରି ଅଛି। ହଁ। ଏଇଟା ଆମର ରଜ ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀର ଅଫର ଏ। 3000ର ଉପରକେ ଯେନ୍ଟା ନେବେ ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ ଫ୍ରି ହେବ। 3000 ଉପରକେ ନେଲେ ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ ଫ୍ରି ରହୁଛେ। ଏଇଟା ବି 5000 ଆସବା, ଏଇଟା ବି 5000, ଏଇଟା ବି 5000ରେ ଆସବା। ସେମ୍ 5000 ଲେଖା। 5000 ଲେଖା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସେ ପାଟ ବର୍ଡର ଆସିଛେ। ଆଉ ବକ୍ସ ଡିଜାଇନରେ ଆସବା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ମାତ୍ର 5000 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ମିଲିଯିବା। ଏଇଟା କଲର ଅପସନରେ। ଏଇଟା ତାର କଲର ଅପସନ ମାନେ ଆସି ଯାଉଛେ ଦୁଇ ଚାରିଟା। ଏଇଟା ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ ମାନେ ପୁରା। ଇହାଦେ ଆମେ କିଛି ମାଛ ବର୍ଡରରେ ଦେଖେଇଦେମା। ତାର ବାଦ ଦେଖିଦେମା ଆମେ। ଦେଖ, ମାଛ ବର୍ଡରରେ ଦେଖ। ଏଇଟା ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 6000 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ମାଛ ବର୍ଡରଟା 6000, ଫୁଲ ବର୍ଡରଟା 5000। 5000ରେ ଆସିବ। ଦେଖୁନ୍, ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ବ୍ଲୁ ଆସିଯିବା। ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା 6000। 6000ରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର ଉପରେ ବି ଆମେ ଦେଖିଦେମା କେତେଟା ବେଷ୍ଟ ବେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ରେଡ୍ ରେ ବ୍ଲୁ ଆସିଯିବା। ରେଡ୍ ରେ ବ୍ଲୁର କମ୍ବିନେସନ, ସେମ୍ 6000 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଆଉ କାମ ବି ବହୁତ ଫାଇନ ରହୁଛେ ପୁରା। ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, ଏଇଟା ଆଁଚଲ ବି ପୁରା ବଡ ବଡ ଆଁଚଲ ଦଉଛେ। ଯେନ୍ତା ପିନ୍ଧିକିନା ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀ, ରଜ ବି ଦେଖି ଯାଇ ପାରବେ, ଶୀତଳ ଷଷ୍ଠୀରେ ବି ପିନ୍ଧିକିନା ଦେଖି ଯାଇ ପାରବେ, ବଢିଆ ରହେବା ପୁରା କଲେକ୍ସନ ମାନେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ମେହେନ୍ଦି କଲରରେ ବ୍ଲାକ୍ ର କମ୍ବିନେସନ। ହଁ। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ବି ସେମ୍ 6000। ସେମ୍ 6000 ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜ ଗ୍ରୀନ ର। ଅରେଞ୍ଜରେ ଗ୍ରୀନ, ପୁରା ପାଟ ଶାଢୀର କମ୍ବିନେସନ ଦେଇଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ୟେଲୋରେ ବ୍ଲୁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ। ଏଇଟା ସବୁ 6000 ଲେଖା ଆସବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। କଲରଟା ତ ମସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ପୁରା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା, ପିନ୍ଧିଲେ ବି ପୁରା ପଚରାଉଥିବେ। ପୁରା ଜେଣ୍ଟଲ ଲାଗବା। ଏଇଟା ବି 6000ରେ ଆସବା। 6000 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, କଲର ଦେଖୁନ୍ ଖାଲି। ଏଇଟା ବି 6000ରେ ଆସବା। 6000 ଟଙ୍କାରେ। ଇତାର ଭେରାଇଟି ମାନେ ବହୁତ ବହୁତ ଅଛି, ପୁରା ଶହ ଶହ ପିସ୍ ଅଛି। ଘରକେ ଆସିଲେ କି ଫଟୋ ମାଗଲେ ଆମେ ଦେଇଦେମା ଦୁଇ ଚାରିଟା। ଆଉ ସବୁ ତ ଏନ୍ତା ଦେଖେଇ ନାଇଁ ହୁଏ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଡବଲ ଷ୍ଟାରରେ ଆସବା। ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା, ଆଉ ଏଇଟା ଅଛି ଛଅ ବଡ ଡବଲ ଷ୍ଟାର। ଡବଲ ଷ୍ଟାରରେ ଅଛି। ଏଇଟା 8500ରେ ଆସବା। 8500 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଲି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ଦେଖୁନ୍, 3D ପାଟର୍ନରେ 8500ରେ ଆଇବା। ଦେଖୁନ୍, ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନର ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା ଉପରେ। ଏଇଟା 9300ରେ ଆଇବା। ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, 9.5। ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା ଉପରେ ବି ବହୁତ କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଇଛି। ଏଇଟା 8.5ରେ ଆସିଯିବା। ସପ୍ଟା ଉପରେ ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା, ଡିଜାଇନର ସପ୍ଟା, ଏଇ ସବୁ ପୁରା ଥପି ଥପି ଆସବା। ହେଲା, ଏଇଟା 3ରୁ 35 ତକ୍ ପୁରା ଆସବା, ବହୁତ ଭେରାଇଟି ଆସି ଯାଇଛି। ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍ ବୋଲେ ଜାନି ପାରବେ। ଇଟା ଆମେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ଦୁଇ ଚାରଟା ଦେଖେଇଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ନବକୋଠି ଉପରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଲୋକ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ବି ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ ନା ଏବେ। ଆଉ ଇଟା ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଯେ ଦେଖିଦେମା, ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ଯେନ୍ଟା କି ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଆସିଯାଇଛେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ଉପରେ। ଇଟା ଆସିଯିବା 7000 ଟଙ୍କାରେ। 7000 ଟଙ୍କାରେ। ଇଟା ଗୋଟେ ଇଟା ବି ହେଇ ସେମ୍ 7000 ଆସବା। ଇଟା ଗୋଟେ ଗ୍ରୀନରେ ବ୍ଲୁ ଆସବା, କଳସ ଆଉ ନବକୋଠି ଅଛେ। ସେମ୍ ଇଟା? ହଁ, ହେଇ ସେମ୍। ହଁ, 7000। ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 7000 ଟଙ୍କା। ଇଟା ବି 7000ରେ ଆସବା। ନବକୋଠିର କେତେ ସାରା କଲେକ୍ସନ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଆଉ କପଡ଼ା କ୍ୱାଲିଟି ପୁରା ଏକ ନମ୍ବର, ପୁରା ଚିପସ୍ କପଡ଼ା ଆସବା। ଆଉ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଟା ୱାର୍କ ଅଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଟିକେ ଆମେ ଦେଖିଦେମା, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଟା କାମ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ହେଇଛେ, ଦେଖିଲେ ଜଣା ପଡୁଛେ ଶାଢୀଟା। ଆଉ ମ୍ୟାଚିଂ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ର ୱାର୍କଟା ଆଁଚଲ ସାଙ୍ଗେ ମ୍ୟାଚିଂରେ ଦେଇଛେ। ସେମ୍ ପୁରା ୱାର୍କ ଦେଇ ଦଉଛେ। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା 7500। 7500 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଇଟା ମିଲି ଯାଉଛି, ଦେଖୁନ୍। ଏଥିରେ ବି ୱାର୍କ ଆସବା। ଏଇଟା ବି ହେଇ ସେମ୍ 7500ରେ ଆସବା। ଏଇଟା ୱାର୍କ, ଏଇଟା ଆଁଚଲ, ଆଉ ଏଇଟା ୱାର୍କ ଆସିଯିବା। ୱାର୍କ ଆସିଯାଉଛି। ଏଇଟା କାମ ବି ସବୁଥିରେ ଫାଇନ୍ ରହୁଛି। ହଁ, ଫାଇନ୍ କପଡ଼ା ଅଛି। ଆଉ ବର୍ଡର ବି ପୁରା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସଫା ପୁରା ଅଛି। ଏଇଟା ବି 7500ରେ ଆସବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତାର ବାଦ। ଏଇଟା ବି ୱାର୍କ ବାଲେ। ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ୱାର୍କ ଆଁଚଲଟା ବଢିଆ ଦେଇଛେ, ଫୁଲ ଫୁଲ ଦେଇଛେ। ଆଗ ତ 8500, 9000 ନାଇଁ ଦେଲେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଆସୁଥିଲା। ଇହାଦେ ପୁରା ରେଟ୍ ମାନେ ବହୁତ ଅଫର ରେଟ୍ ମାନେ ଲାଗିଛେ। ଆସିକିନା ନେଇ ବି ପାରବେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତାର ଏଇଟା ବି ଆସବା 7500ରେ, ଏଥିରେ ବି ୱାର୍କ ଅଛି। ଏଥିରେ ବି ୱାର୍କ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଯଦି ଫୁଲ ଶାଢୀର ଫଟୋ କହିଲେ ବି ମିଳିଯିବା। ମିଲିଯିବା। ଏଇଟା ସବୁ ଆସିଯିବା 7500ରେ, ଯେତିକିଟା ୱାର୍କ ବାଲା ଦେଖାଲି। ଦେଖ, ପାଟ ଆସିଯିବା, 7000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା ଆସିଗଲା ତାର ବାଦ ଆଠ ବର୍ଡରରେ। ଏଇଟା ଆଠଟା ବର୍ଡରରେ ଆସବା। ଏଇଟା ତାର ଆଁଚଲ ରହିଗଲା। ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବି 7000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା ବି 7000 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଳି ଯାଉଛି। ନେକ୍ସଟ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଇତାର ବି କଲର ବହୁତଟେ ଆସିଛେ। ଇ ଆଠ ବର୍ଡର ଉପରେ। ଆଠ ବର୍ଡରରେ ଦେଖୁନ୍, ଇ ସବୁଟା ପୁରା 10ଟା 12ଟା ପୁରା କଲର ଆସିଛେ, ବଣ୍ଡଲ ବଣ୍ଡଲ। ଫଟୋ କହେଲେ ମିଳିଯିବା। ମିଳିଯିବା। ସବୁ ଆମେ ଗୁଟେ ଯୁଡେ ଲେଖା ଦେଖାମା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତାର ବାଦ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଆସିଗଲା ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର, ହଁ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା। ଏଇଟା ଆସିଯିବା 4300। 4300 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଭେରାଇଟି ଦେଖା ହଉଛେ। ଆପଣ ମାନେ ଯଦି ରବି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ ଭିଜିଟ କଲେ ତ ଇନୁ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ବି ଦେଖି ପାରବେ। ଡବଲ ଧଡ଼ି। ଏଇଟା ଆସିଯିବା 5300ରେ। 5300 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା ତାର, ଦେଖ। ଆଉ ତାର କମ୍ବିନେସନ ବଡିର ବହୁତ ବଢିଆ ଦେଇଛେ, ସପ୍ଟା ସପ୍ଟା ଉପରେ ଦେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ, ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ ୱାର୍କ ଆସିଯିବା। ସେଟା ପ୍ଲେନ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଥିଲା, ଏଇଟା ୱାର୍କ ଉପରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍, ୱାର୍କ ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କାଣା ରହୁଛେ? ଏଇଟା 5700। 5700 ଟଙ୍କାରେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖିଲେ କି ବୁକିଂ ହେଇଯିବା ଏଇଟା। ବ୍ଲାଉଜ। ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଆସବା, ୱାର୍କ ରେ ଆସିଯିବା। କମ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ପୁରା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଏତ୍କି ଥାଉ। ଏଇଟା ବି ୱାର୍କ ଆସିଯିବା। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ବି ସେମ୍ ରହିବା ନା? ସେମ୍ ଆସବା, 5700। 5700 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଳି ଯାଉଛି। ଏଇଟା ଡୁଏଲ କଲର ମାନେ ସବୁ। ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। 5300ରେ ଆଇବା। କପଡ଼ା କ୍ୱାଲିଟି ପୁରା ଏକ ନମ୍ବର, ଆଉ ପୁରା ବହୁତ ସାଇନିଂ ଆସୁଛି, ସାଇନିଂ ଉପରେ ଏଇଟା ଆସିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା 5300ରେ ଆଇବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, 5000ରେ ଆସବା। ଏଇଟା 5000? 5000ରେ ଆସବା। ଆମର ପାଖେ ମିଲନ ସପ୍ଟା ସବୁ ଭେରାଇଟି ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ଆସିଯିବା 5.5ରେ। 5500 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ। ଏଇଟା ପ୍ରାଇସ୍ ଟା? ଏଇଟା ବି 5.5ରେ ଆସବା। ଏମା କିଛି ଟିସୁ। ଫୁଲ କଟନ ଟିସୁ। ଫୁଲ କଟନ ଟିସୁର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଇହାନି ତ ଏଇଟା ବହୁତ ଚାଲିଛେ ଫୁଲ କଟନ ଟିସୁ। ହଁ, ଇହାଦେ ଆଗର ଅପେକ୍ଷା ବହୁତ ପୁରା ରେଟ୍ ପୁରା ଲୋ ଅଛେ। ଆଉ ମେସେଜ କଲେ ୟା ଫୋନ କଲେ ଆମେ ବତେଇଦେମା, ରେଟ୍ ଟା ନାଇଁ ବତାଉଁ। ପୁରା ଚିପ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ମିଳିଯିବା। ପୁରା ଚିପ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ମିଲବା, ବେଶୀ ରେଟ୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗେ, ଆରାମ ସେ ନେଇକିନା ପିନ୍ଧି ବି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍ କେତେଟା କଲର ଅଛି, ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବଡ ବଡ ନର୍ତକୀରେ ଅଛି, ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ ଅଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଫୁଲ କଟନ ଟିସୁରେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ କଲର, ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ ୱାର୍କ ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଆଗର ଅପେକ୍ଷା ପୁରା କମ ରେଟ୍ ରହୁଛି ନା? ପୁରା କମ ରେଟ୍ ଅଛି, ଆରାମ ସେ ନେଇକିନା ପିନ୍ଧି ପାରବେ, କାହାକେ ଗିଫ୍ଟ ଫିଫ୍ଟ ବି ଦେଇ ପାରବେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, କେଦାରନାଥ ଶାଢୀ ଆସିଯାଇଛି, ଫୁଲ କଟନ ଟିସୁ ରେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ବି ଅଛି। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ରେ ଆସିଛେ, ସ୍କର୍ଟ ବର୍ଡର ରେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା ତାର, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏତାର ପ୍ରାଇସ୍ ମାନେ ଆପଣ ମାନେ ମେସେଜ କରୁନ୍। ଆପଣଙ୍କୁ ମେସେଜ କଲେ ବତେଇ ଦେମା, ବେଶୀ ରେଟ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ଆରାମ ସେ ନେଇକିନା ପିନ୍ଧି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଲୋଏଷ୍ଟ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ଯାଉଛି, କଟନ ଫୁଲ ଟିସୁ। ଏଇଟା କଟନ ଫୁଲ ଟିସୁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟ ଉପରେ ଅଛେ, ପିନ୍ଧଲେ ଆପଣକେ ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ପାଟର ପୁରା ଇଏ ଲାଗବା। ଫିଲ୍ ଆସବା ନା ପୁରା? ଫୁଲ ଆସବା ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆସିଯିବା 11,000 ରେ। 11,000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସିଯାଉଛି। ଏଇଟା। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଡ୍ କଲେକ୍ସନ ଅଛେ। ଆରାମ ସେ ନେଇକିନା ପିନ୍ଧି ପାରବେ। ଏଟା 10,500ରେ ଆସବା। ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଲା ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ। ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ଲୁକ୍ସ ଆସବା। ଏଟା 10,000ରେ ଆସବା। ଏଟା ଗୁଟେ ବି ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ। ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ବି 10,000। ହଁ, ଏଟା ବି 10,000ରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟ ହେ, ବାକି ଏଟା ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର, ଡବଲ ବର୍ଡର ସବୁ କିଛି ଆସବା। ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍, ଜାନି ପାରବେ। ଏଟା ସାମ୍ପଲ ହିସାବେ। ସାମ୍ପଲ ହିସାବେ ଆମେ ସବୁଟା ଦୁଇଟା ଚାରଟା ଲେଖା ଦେଖଉଛୁ। ଭିଡିଓଟା ବନାଲେ ତ ନହେଲେ ଫିଲ୍ମ ହେଇଯିବା, ଭିଡିଓ ବନା ସାରା ଯେତକି ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା ଯେ ଆମେ ତ ସବୁଟା ହେତାର୍ ଲାଗି ଭିଡିଓରେ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରୁ। ଆମେ ସାମ୍ପଲ ଲାଗି ଗୁଟେ ଯୁଡେ ଲେଖା ସବୁ ଦେଖେଇ ଦେସୁଁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ହାଫ ଫୁଲ ପିଓର ପାଟରେ ହାଫ ଟିସୁ। ଏଟା ପିଓର ପାଟରେ ହାଫ ଟିସୁ। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ରହୁଛେ? ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ ନାଇଁ ବତାଉଁ, ମେନସନ ନାଇଁ କରୁଁ, ଆପଣ ଫୋନ କଲେ ୟା ମେସେଜ କଲେ ବତେଇ ଦେମା। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ହାଫ ଟିସୁରେ ଅଛେ। ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ କହେସନ୍ କି ପ୍ରାଇସ୍ ନାଇଁ କହବାର ବୋଲି ହାଇ ଅଛେ ବୋଲି, ବାକି ନାଇଁ, ନାଇଁ, ହାଇ ନାଇଁ ନ, ଆପଣ ଆସିକିନା ଦେଖୁନ୍, ଟ୍ରାଏ କରୁନ୍, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଯେ। ନାହେଲେ ଅନଲାଇନ କିଏ ବି ବୁକିଂ କରି ପାରବେ, କଲ୍ କରି। ଅନଲାଇନ ବି କରି ପାରବେ। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର। ଦେଖୁନ୍, ହାଫ ଟିସୁ। ହାଫ ଟିସୁ, ଫୁଲ ଟିସୁ, ପିଓର ପାଟ, ଅରିଜିନାଲ ପାଟ, ମିକ୍ସ ପାଟ, ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଆମର ପାଖରେ ଆସିଯିବା। ଡ୍ରେସ ସେଟ୍, ଥାନ କପଡ଼ା। ଏଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ ରେ ଏଟା ଅଛି। ସବୁ ଅଛି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ଉପରେ ଅଛି। ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ଉପରେ ବି ପୁରା ବହୁତଟେ କଲେକ୍ସନ ଆମର ପାଖେ ଅଛି। ପୁରା ଥପି ଥପି ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ଉପରେ ବି ବହୁତ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଇଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଛୋଟ ଛୋଟ ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ। ଏଟା ସବୁ ହେଲା ପାଟ, ଆମର ପାଖେ ବିଚିତ୍ରାପୁରୀ, ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସବୁ ଭେରାଇଟି ଅଛେ। ଗୁଟେ ଭିଡିଓରେ ତ ସବୁ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ହୁଏ। ଥାନ କପଡ଼ା, କଟନ ଶାଢୀ, ତାର ପରେ ଡବା ଶାଢୀ, ଗାମଛା, ସେ ପିଲାମାନଙ୍କର ସାର୍ଟ, ଗାଉନ ସବୁ କିଛି ଅଲ ଟୁ ଅଲ ଗୁଟେ ଦୁକାନ କେ ଆସଲେ ସବୁ ମିଳିଯିବା। ଆମର ପାଖେ ଡ୍ରେସ ସେଟ୍ କଲେକ୍ସନ କେତେଟା ଅଛେ ଦେଖିଦଉନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଡ୍ରେସ ସେଟ୍ ଉପରେ ବି ବହୁତ ସାରା କଲେକ୍ସନ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ସେଟ୍ ଆସବା, 1100 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍ ସବୁ। ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଉଛି? ଏଟା ଆମର ନ 1000, 1100 ନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ହଉଛି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 1100 ଲେଖା ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 1100 ଟଙ୍କା ଏଟା। ହଁ, ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 1100 ଟଙ୍କା ଆସବା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ମିଲନ ସପ୍ଟାରେ ଅଛେ। 3500 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଟା 3500 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, କଲରିଂ ବାଲା ସେ ଅଛେ ସପ୍ଟାଟା, ବଢିଆ ଲାଗବା। ଏଟା ବି ତମର ଆସିଯିବା 4100 ଟଙ୍କାରେ। 4100 ଟଙ୍କାରେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 3500 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏନ୍ତା ପୁରା ବହୁତଟି କଲେକ୍ସନ ଆସବା। ଯେନ୍ଟା ନେଇକିନା ଦେଇ ବି ପାରବେ, ନିଜେ ବି ୟୁଜ କରି ପାରବେ। ଏଟା ଆସିଯିବା 3100 ଟଙ୍କାରେ। 3100 ଟଙ୍କାରେ। ପୁରା ବହୁତଟି କଲେକ୍ସନ ଅଛେ, ଥପି ଥପି ବାଟଘରେ ପୁରା ଥାନ କପଡ଼ା, ସ୍କର୍ଟିଂ କପଡ଼ା, ସବୁ କିଛି ଅଲ ଟୁ ଅଲ ମିଳିଯିବା। ଘରକେ ଭିଜିଟ କଲେ ସବୁ ଜାନି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଘରକେ ଭିଜିଟ କଲେ ଆଉ ବି ବହୁତ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଇନୁ ଆଭେଲେବଲ ଅଛେ, ଆପଣ ମାନେ ପାଇ ପାରବେ। ଆଉ ଇନୁ ଆଉ ବି ବହୁତ ସାରା ପାଟର କଲେକ୍ସନ ବି ଆସିବା, ମିନି ବୁଟି ବି ମିଳିଯିବା ନା? ସବୁ, ସବୁ ମିଳିଯିବା। କଟନ ପାଟ, ମିନି ବୁଟି, ହାଫ ଟିସୁ, ଫୁଲ ଟିସୁ, ତାର ପରେ କଟନ ଟିସୁ, ସବୁ ଅଲ ଟୁ ଅଲ ଭେରାଇଟି ଆସିଯିବା। ଥରେ ଖାଲି ଆପଣ ମାନେ ରବି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜିର୍ ଲାଗି ଏତ୍କି ଥିଲା। ଭିଡିଓଟା ପସନ୍ଦ ଆସିଲା ବୋଲେ ଭିଡିଓ କେ ଟିକେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆର୍ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ରେମଣ୍ଡା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ କେ ପ୍ଲିଜ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍।